Blung hlâo kâo mni kơ Aê Diê, mni kơ abih bang ayŏng adei plei pla knŭng ƀuôn sang. Hlâo kơ kâo nao ră ruai anei dua mta mơ̆n, tơlơi sa kơ tơlơi ta čăm ƀuah tơdang ta pô. Dua lĕ tơlơi kơ ƀing gơ̆ mă bruă knŭk kna anăn lĕ ngă ktang hloh kơ Yuăn. Anăn yơh kơ pô mrô sa tơdah ƀing ta ƀu mâo klei gĭt gĭt, ƀing ta djru, leh tơlơi anăn hlô kênh, leh anăn brei like, čiăng kơ thâo đĭ kyar djăp mta bruă. Jing anăn yơh, tơlơi ară anei, tơlơi lu yơh, tơlơi rŭng răng, tơlơi truh tơl kơ mnuih ƀuôn sang ta pô, anăn ta pô. Phŭn nik nak ñu ơ abih bang ƀing ayŏng adei plei pla, leh anăn phŭn nik nak ñu dôk ƀă čar tač êngao. Djŏ ñu ta mâo klei juh lum bi jing tơi. Djŏ ñu hăm ăt ta mâo klei juh lum. Djŏ ñu ta mâo klei mtô mblang bi jing tơi. Djŏ. Anăn yơh, phŭn nik nak ñu klei čăm ƀuah. Ta ƀu čiăng ôh. Hăm pă klei čăm ƀuah anăn. Djŏ ah, găl ah, tơlơi ƀrưh mhiah, klei tơlơi ngă lu klei tă tăn. Anăn ta čiăng kơ ta lĕ anăn ta nao ba hră ară anei. Anăn yơh boh nik nak ñu tuôm ta anei kâo čiăng ruai. Anăn yơh abih bang ƀing ayŏng adei plei pla, dôk ta čar tač êngao, Canada, Finland, Australia, New Zealand, leh boh nik nak ñu phŭn ta lĕ, Yuăn lĕ hơtai tơboh anăn ta lĕ hŏt ƀing ih anăn dôk hnŏng ta čar Mi. Anăn yơh kâo čiăng mâo klei mtă mtăn ƀing ih. Brei ƀing ih răng yua kơ bruă hiam ƀing ayŏng adei plei pla ta bĕ. Đăm ƀing ih đei răng yua ôh bruă ƀai mčeh mčŭt, ƀai tơlơi hler hdơ̆ng ta pô, ƀai bruă ƀu thâo ƀuh tơlơi ƀuh, bruă ƀu thâo mâo tơlơi mâo. Anăn yơh dôk pơ čar Thái ƀing ayŏng adei. Ta lĕ ƀơ̆ng čhâo ƀơ̆ng meo. Ƀu mâo lăn čuh ƀing ayŏng adei. Mâo lăn mă ôh. Čhâo thâo kĕ mơh. Leh dơ̆ng sa, dua dơ̆ng čhâo arăng rông, djei dôk ƀơ mi. Arăng kă tlơi, arăng đôh ƀơ tlơi. Tleh mi anăn mă čăm čhâo arăng. Meo čuh ƀơ̆ng meo, arăng ngă sang meo, arăng bi yuôm bi mă, arăng dlăng yuôm bi mă ngă sang anăn 100, 200 ƀâo Thái dih. Arăng ai 170 triệu Việt Nam dih. Arăng krah sang kơ meo. Ih anăn mă tleh bi mă. Samơ̆ yua ñu mă hia lĕ anăn phŭn nik nak ñu ih ngă knuă Yuăn. Hia lĕ. Samơ̆ kâo lĕ anăn lĕ ih ngă knuă Cộng sản, ngă knuă Cộng hòa. Arăng mčeh ƀlŏr kơ anak ta, arăng mčeh ƀlŏr kơ ayŏng adei ta, arăng mčeh ƀlŏr kơ knŭng djuê ana ta, lĕ ta ƀơ̆ng čhâo ƀơ̆ng meo. Samơ̆ hla, ta hla tui mơ̆n, ta tui hlue mơ̆n bruă anăn. Ta hiu ruai gơ̆, ta hiu ƀuah čăm gơ̆, ta ƀuh gơ̆ ƀơ̆ng čhâo ayŏng adei, ta ƀuh gơ̆ ƀơ̆ng meo. Ta ƀuh anăn djŏ kơ ta ƀuah čăm. Ta ƀu thâo ƀuh anăn arăng čŏm, arăng mčeh ƀlŏr, arăng mčeh luar kơ ta, arăng trŭt mjhar kơ ta, arăng čiăng brăm rai djuê ana ta. Ta ăt ngă tui mơ̆n. Anăn ñu mơ̆ng anei pơ anăp, brei ƀing ih ksiêm bĕ. Ih đăm mĭn ôh ih dôk čar Mi yuôm hloh. Ih đăm mĭn ih dôk čar Mi ih rơgơi ih knŏng knăk. Yua tui Mi dôk huĭ kơ Trung Quốc kiao mơ̆n tơlơi rơgơi. Ta mâo tơlơi rơgơi, brei ta mtô mblang, brei ta juh lum anak ta čô ta. Knŭng djuê ana ta dôk ti čar Thailand dih, wăt ti čar Việt Nam, čar Kur. Jih jang knŭng djuê ana ta dôk anih ti anăp ta. Tơdah ta thâo rơgơi knŏng knăk. Anăn yơh tăm kâo mjing sang Aê Diê, kơ ta čiăng kâo mjing sang Aê Diê klei mtô mblang. Ƀu djŏ ta kâo mjing klei pơkah djuê ana sang Aê Diê. Samơ̆ mơ̆ng ta mă klei mâo pơkah djuê ana kâo ƀu thâo mơ̆ng pă. Anăn yơh dôk ƀơ sang Aê Diê mâo tăm dih anăn, mâo klei arăng hdơr kơ arăng 25 thŭn arăng pŏk sang Aê Diê anăn, mâo klei ƀơ̆ng mnăm prŏng, arăng ta lĕ pơang blang mơh, samơ̆ bruă sang Aê Diê arăng ta ruai. Leh mơ̆ng sang Aê Diê anăn, mâo ƀĭng wê čơđai, mâo mtô mâo yao, anăn, leh mâo pơtô ta lĕ adŭ sa, mâo pơtô adŭ dua, adŭ tlâo truh kơ high school. Anăn. Leh mâo pơtô kơ klei ta lĕ, klei bi mguôp, mâo pơtô kơ klei ta lĕ pơkah mbha, klei ta lĕ kah mbha klei hdĭp, hăm ta juh lum klei rơngôt hnĭng, mơnăm. Arăng kŏ čĭ. Ƀu mâo ôh klei ta lĕ bi mneh bi msao mâo klei mčeh luar, ƀu mâo. Anăn yơh ơ abih bang ƀing ayŏng adei plei pla, pă tăm jing ară anei. Ơ ƀing ayŏng adei plei pla, ƀing dôk čar tač êngao, wăt kâo pô. Anăn yơh ta mĭn. Ta hiăp tinăn djŏ pran, ta hiăp tinăn djŏ ƀan ba čar blei ta pô, ai tiê ta pô. Săm ta amâo mĭn ôh klei ruă nô. Yuăn knŭk kna, Việt Nam knŭk kna dua bnah Cộng hòa Việt Nam Cộng sản ñu čiăng bi mdjiê ta čŭt sĕ. Ñu huĭ kơ ta nao tlah hĭ pơ čar tač êngao abih bang ta mâo tơlơi mơak. Tơdah ta truh pơ čar Mi, truh pơ čar Canada, ta ƀu thâo bruă ngă mơ̆n lăn čar. Ƀu dôk kŭn lu čô tơ čô ăt. Tơdah rơgơi knŏng knăk thâo ngă mơ̆n. Săm ta nao htuh rơbâo mnuih anăn, mâo, mâo, ƀu ƀuh ôh. Dŭm tuh, dŭm rơbâo ta kiăng kơ truh dơ̆ng. Samơ̆ arăng pơkă kơ̆ng djuê ana ta, ta ngă tui mơ̆n, klei anăn ƀu djŏ. Anăn yơh ta đuôm nư kơ klei hiam kơ ayŏng adei. Ta đuôm nư kơ klei khăp, ta đuôm nư kơ kơnung djuê ana, ta amâo đuôm nư kơ klei jhat. Jum trŭt mčhar, jum mčeh luar, ayŏng adei plei pla. Anăn yơh ară anei brei ƀing ih mjum dơi bĕ klei mčeh luar. Ƀu mâo klei djŏ, ƀu mâo hiam, kâo ƀuh sa klei rơngot hning kơ djuê ana ta pô. Anăn yơh ară anei, kâo mtă mtăn jih kơ knŭng djuê ana plei pla ta dôk ƀă čar tač êngao. Đăm răng ôh kơ klei bruă jhat, klei mčeh luar. Ƀơ̆ng meo ih ƀu thâo ƀuh, ƀơ̆ng čhâo ih ƀu thâo ƀuh. Lĕ yua prah pô kyâo Thái ƀu thâo ƀuh. Pô nik nak ñu. Kâo dôk ƀơi anăn ƀu mâo ƀuh săm ta. Klei mčeh luar lĕ mâo, mâo klei mčeh. Samơ̆ ƀuh, ƀu thâo ƀuh ôh, ƀu mâo ôh drei asâo arăng brei ƀơ̆ng, ƀu mâo ôh drei miêu brei ƀơ̆ng, ƀu mâo ôh, ta lĕ sa mta bruă. Tŭ êlĕ anăn mâo. Tơdah ta thâo khăp ta djru, tơdah thâo khăp ta pơtô ba, ta pơblang ba, ta juh alum mơ̆ng dih ƀu tơkŭn kơ prăk kăk, tơlơi hiăp ră ruai ăt jăk mơak mơ̆n. Ta hiăp ƀai anăn, amâo klei tŭ yua ƀing ta. Anăn yơh klei anăn, ta răng kơ bruă hiam, ta răng kơ bruă jăk, ta răng kơ bruă mơak, ta răng kơ bruă tơpă anăn, ta răng kơ anei ta răng hiu kơ bruă ta lĕ mčeh luar kơ djuê ana ta pô, anăn ta pô. Anăn yơh dăng ta pô, anăn ta pô. Tơdah ta lĕ sa čô mnuih krŭ, tơdah ta sa čô mnuih hiam, tơdah sa čô mnuih duah êlan kơ mnuih ƀuôn sang, ta thâo mgang yơh mnuih ƀuôn sang ta pô. Djŏ mơh hĕ lĕ lĭng kơ knuă sô. Jing ƀu djŏ tơlơi knuă mă tơlơi anei dih ôh, knuă anăn ñu pha, knuă anăn gián điệp ñu pha. Ñu mâo mă tin tức, ñu mâo mă klei bí mật, tơlơi hgăm anei anăn. Ta lĕ phă bi rai dăng ta pô, ƀu mâo ôh arăng dưi mŭt phă bi rai. Anăn yơh anei ta čiăng kơ ta mjưh mdơi bĕ. Đăm hiu ƀuah jăm, đăm hiu anei dih, đăm hiu lač kơ ayŏng adei ta ƀơ̆ng miêu ƀơ̆ng asâo. Sui tlĭ tăm knăm thăp, ƀu mâo ƀing ta. Anei lĕ video, ta lĕ ayŏng adei kiăng kơ hiăp. Anăn yơh brei ih pap brei gơ̆, brei ih ênguôt brei gơ̆, brei ih hnĭng brei kơ gơ̆ dôk anih tnap tap. Arăng mčeh, ta mčeh mơ̆n. Arăng teh amĭ ama ta, ta dôk tlao. Arăng teh ayŏng adei ta, ta dôk dlăng. Arăng ngă kơ djuê ana ta, ta ngă tui, ta pơhiăp tui, ta lač tui. Săm tơlơi ruă nuă anăn. Tơdah ta dôk pơ čar tač êngao, ih hiăp ƀai anăn, arăng pơrơmut bi ngă ta, arăng ƀu khăp. Arăng dlăng ta sa čô mnuih ƀlŏr, sa čô mnuih ƀu tơpă. Jing ta lĕ anăn djuê ana ta. Samơ̆ ih pơmĭn anăn lĕ kăn ƀing pơ Thái Lan anăn, wăt ih dôk ti čar Mi msĕ mơh. Wăt kâo dôk ti anei msĕ mơh. Danh dự lĕ danh dự chung jih jang knŭng djuê ana ta. Djŏ danh dự sa čô ôh. Anăn danh dự kâo, danh dự ih, danh dự knŭng djuê ana. Jing sa. Anăn yơh klei jăm ƀuah. Anăn yơh djuê ana ta. Klei jăm ƀuah prŏng bi mă, klei jăm ƀuah rgơi bi mă, klei jăm ƀuah thâo bi mă, jhŏng bi mă, khĭn bi mă, ktang bi mă. Samơ̆ bi kơ klei duah êlan mtô mblang djuê ana ƀu thâo mâo. Anăn yơh ară anei, kâo čiăng kơ jih jang ƀing ti čar Mi ih lĕ čiăng kơ mâo êlan mtô mblang, mâo êlan ngă video, ngă YouTube. Ƀu djŏ ngă ih pơang kơ mnơ̆ng ih ƀơ̆ng, pơang kơ ih mâo čĭm, pơang kơ ih mâo añăm, pơang kơ ih mâo rmô, mâo bui, mâo hlô, mâo ktŏng, leh mâo ih hiu lua, ƀu djŏ bruă anăn. Brei pơang tơlơi pơtô ih kơ mnuih ƀuôn sang, brei pơtô. Arăng lĕ arăng bi lông lăng tơlơi rgơi, tơlơi knhâo knhăk ngă đĭ kyar, lĕ mtô mblang mnuih ƀuôn sang thâo hluh. Arăng mni: ơ pô anei êlan mtô thâo hluh, pô dih mtô. Anei ƀu mâo. Mtô ƀai jăm, ƀai ƀuah, ƀai tơčut, ƀai tơčră, ƀai čiăng kơ pơdjai djuê ana. Ƀai anăn bi dôk ih pơdjai mơ̆n ƀai anăn. Ƀu djŏ lĕ tơguan kơ ih nao mă đao thŏng ih koh tlŏ. Ih tuyên truyền ƀai sat, ih tuyên truyền ƀai arăng kỳ thị ƀơi anei. Ƀai arăng ƀu khăp, ƀai arăng ƀrưh mă kơ ta, ƀai arăng ƀu čiăng. Pô nik nak ñu pô ƀơ̆ng asâo Yuăn, pô ƀơ̆ng asâo. Yua mă lĕ ƀing Yuăn, ƀing knuă, ƀing ƀai, ƀing mnuih ta lĕ. Hriê mơ̆ng miền Bắc, hriê mơ̆ng miền Nam, ƀing ta lĕ knŭng djuê ana Yuăn ƀơ̆ng asâo. Ta đưm ta ƀu thâo ƀơ̆ng asâo. Sang mâo mơh ƀu thâo ƀơ̆ng asâo, kâo ƀu thâo ƀơ̆ng mơh. Kâo ngă lông lah čơđeh ruă kŏ, ruă kŏ, hlâo kŏ, tăp kŏ, tăp ku, blĕ tăm čơ blĕ mtah tơmơi. Anăn kâo ƀuh, samơ̆ ta nao bi mčeh mơh dăng ta, pơđon mơh dăng ta. Năng ai ñu ƀing pơ Mi ti ƀơ̆ng asâo mơ̆n, ƀing ƀuah, ƀing jăm anăn ƀơ̆ng asâo mơ̆n, kâo pơmĭn. Anăn yơh, bruă ƀu thâo ƀuh, ta ƀuh, bruă ƀu thâo kral, ta kral, bruă hiu mčeh, hiu mčŭt kơ ayŏng adei anăn lĕ hay bi mă, rơgơi bi mă. Ta kiăng kơ ta nao truh pơ Mi anăn, hriăm hră mơar, duah êlan mtô mblang, duah êlan mkĕ djuê ana ta hŏng arăng gơ̆. Anei duah êlan hiu mčeh mčŭt kơ djuê ana. Anăn yơh abih bang ƀing ayŏng adei, bruă ta ngă anăn ta mdơi bĕ. Bruă ta ngă ta mjưh bĕ. Anăn kâo ƀuh sa klei rngôt hnĭng bi mă. Ơ kiăng kơ ayŏng adei ta hiu ră ruai kơ klei hiam bĕ. Ră ruai klei jhat bĕ. Ră ruai kơ tơlơi bruă kiăng kơ djuê ana arăng thâo khăp pap kơ djuê ana ta bĕ. Anăn yơh, brei ta hiu ră ruai kơ anôk klei knŭk kna Việt Nam ktư̆ juă ta. Brei ta klei hiu ruai kơ klei knŭk kna sua lăn ta. Brei ta hiu ruai kơ knŭk kna tơlơi čăm biêng theng knuă krư̆ ta, kđăl ta, leh mčeh luar kơ ta, bi rai ta, krư̆ ta đuĕ truh pơ čar Mi, truh pơ Phần Lan, pơ Thái, Canada, pơ anei dih, ƀu djŏ anôk ta čiăng. Klei ktư̆ juă yơh dah ta truh. Yua kâo klei ktư̆ juă, Yuăn čăp pơdjai kâo bi mă yơh, kâo mâo truh ti anei. Tơdah kâo truh ti anei anăn, bruă hgĕt kâo dưi ngă, ƀing ayŏng adei. Anăn yơh kâo bruă kâo ngă, kâo hiu răng, kâo hiu mdhưr, kâo hiu ruai kơ klei knŭk kna ngă jhat kơ ta pô. Ƀu djŏ kâo hiu ruai klei: ơ djuê ana ta jhat, djuê ana ta hiam čô sel. Amâo ƀơ̆ng asâo, amâo ƀơ̆ng anei, leh knŭk kna ngă kơ ta hiu mčeh, kơ ta hiu mčŭt, mă krư̆ ta. Bruă anăn ta ruai. Anăn yơh kâo ƀuh ară anei djuê ana ta dôk kƀah prŏng bi mă, klei ta lĕ pơtô pơblang. Prŏng bi mă, klei ta lĕ čiăng kơ djuê ana ta hriăm tui. Kâo ƀuh tơnap. Anăn yơh ta lĕ anôk bruă ta čiăng ngă, ƀu ngă, samơ̆ bruă ta ƀu čiăng ngă anăn ta ngă. Anăn yơh bruă arăng kỳ thị kơ ta, bruă arăng mčeh kơ ta, bruă arăng pơdjai ta anăn ta hơ̆k, bruă arăng brei anăn. Pơ bruă ta ngă čiăng hiam. Tơdah ta lĕ danh mất danh dự yơh, danh dự čô pơ Thái, danh dự wăt ƀing ih pơ Mi, wăt kâo pơ Canada, wăt kơ jih jang knŭng djuê ana ta arăng ƀu khăp. Klei anăn, anăn yơh ară anei ta čiăng kơ ta mlih djăp mnơ̆ng ta, đăm brei ta hiu ƀuah, ta bruă ƀu thâo ƀuh, bruă ƀu thâo jing, bruă ƀu thâo kral, bruă ta ƀu ƀuh djŏ, anăn ta knŏng jăm ƀuah djuê ana, ƀu djŏ. Brei ta mjưh mdơi yơh ară anei mơ̆ng anei pơ anăp. Ta ƀuh kơ, ta anăn kơ ta lač. Anăn yơh, ta ƀuh hĭ, ta mni Aê Diê đŭng ñu ta hdơ̆ng knŏng djuê ana ta, sa ta lĕ drah kơtăk, ƀuh ta lĕ ta ƀu thâo ƀuh mơh, ta mdăp ta răng mơh. Anei ƀu thâo ƀuh ta mčeh thim, ƀu thâo ƀuh ta iâu lač thim. Ñu pha bi jing. Tơdah lĕ ta jing anak anei, ta ayŏng adei ta plei pla ta. Tơdah ñu ngă tui anăn ta ƀu thâo ƀuh, kâo ƀu thâo, tơdah ai ñu arăng mčeh mčŭt, ta anăn ta mgang wĭt ta pô. Tơdah lĕ ta ƀuh. Ta kŭm dăp mơ̆n, yua kơ djuê ana ta pô. Ta ƀu dưi mčeh ƀlŏr. Samơ̆ đôi kâo ƀuh lĕ kâo ƀuh. Kâo lĕ tơpă. Arăng kâo ƀu thâo ôh. Samơ̆ djŏ ñu. Anak đeh ta pô, djuê ana ta pô, lĕ ta ba gŏm. Một phần ta ba gŏm. Bruă anăn bruă ba hiam. Leh anei ta hiu ruai dơ̆ng, hiu thim dơ̆ng, hiu mčeh, hiu ƀuh, hiu jam ayŏng adei plei pla. Ñu ƀu hei ôh. Anăn kâo čiăng kơ jih jang djuê ana ta mlih kơ tơlơi hdĭp mrâo ñu tui. Leh anăn kâo nao kơ tơlơi tal dua, tơlơi kơ Yuăn ƀu ngă, mă đe djuê ana ta ngă. Anăn yơh tơlơi anăn lu yơh ƀing ayŏng adei ta djŏ, sa čô kâo lĕ wăt amĭ ama, wăt găp djuê anei ta pô, wăt ƀôn lan ta lĕ Yuăn gơ̆ ƀu mâo ngă ktang, kơ Yuăn gơ̆ djuê ana ta lĕ ngă ktang phĭt lah dăng ta lah. Anăn yơh kâo hmư̆ lu ayŏng adei ta mni wĭt kơ Yuăn dơ̆ng yơh. Mni wĭt kơ Yuăn klin lĕ ƀu thâo, ƀu ngă kơ mnuih, ƀu thâo pơdjai mnuih, jing ta ngă dăng ta, ta pơdjai dăng ta, ta anăn dăng ta. Anăn yơh bi băng ayŏng adei. Ta lĕ grăp hlei arăng kă brei kơ ta. Tơlơi dưi mơ̆ng ta mă mơ̆ng. Anăn yơh, djŏ tơlơi ama kâo lĕ Yuăn hlăk mê. Anăn yơh, ta mă mơ̆ng hlăk mê anăn jing. Ƀing anăn yơh brei ta mâo tơlơi dưi. Ƀing anăn yơh mâo klei găl leh brei kơ ih ngă. Samơ̆ ih ƀu ƀuh ôh ƀing anăn, ih lĕ mnuih kơ ngă mjăn kơ ƀu mâo ôh. Ƀu mâo ƀing anăn. Anăn yơh. Anăn yơh ta rơbơ̆k arăng lĕ ta klam mŭ wư dih, ta koh kyâo kơ ñu thâo tloh, ta ih ƀu mâo pran jua koh ñu ƀu tloh. Anăn lĕ kơ tui hŏng luật ta lĕ, čar Mi, tui hŏng luật ta lĕ tư bản arăng tui yua phao. Anăn ñu vũ khí lĕ vũ khí chết. Đôi khi arăng ling kahan, ling kahan cũng djai mơh, yua ling kahan ta lĕ. Mâo klei tui yơh. Ling kahan anăn hrup ta lĕ boh mtuh, hrup boh phao. Lĕ kơ klei mblang kơ anăn. Samơ̆ tơ ta yua kơ ñu thâo ngă. Anăn ƀing ñu tui. Rơbơ̆k anăn ta koh kơ ñu thâo, thâo tơma kyâo. Ta mâo koh, ta glăm pơtŭng ñu dôk pơtŭng mơ̆n. Ta dơr ñu dơr mơ̆n. Ñu ƀu thâo mpư̆ mgei. Anăn phao ñu anăn mơh. Anăn yơh ta jing rơbơ̆k, ta jing ta lĕ đao, leo, jing tơgă, jing jông, jing phao, lĕ djăp nông ta kơ Yuăn. Yuăn pô kđeh ta, Yuăn pô djă ta koh kyâo, djăp nông ta. Ƀu djŏ ôh tơngan anei Yuăn anei thâo koh, ƀu djŏ ôh tơngan ta anei thâo koh. Anôk rơbơ̆k anăn thâo koh, ta rơbơ̆k, ta jing đao, ta jing, ta lĕ boh mtuh boh phao kơ Yuăn. Yuăn klĕng nao tơpă kyâo anăn, ñu djŏ kyâo anăn, Yuăn klĕng nao ƀơ̆ng hma pô anăn, djŏ ƀơ̆ng hma pô anăn. Yuăn klĕng nao ƀơ̆ng hma, djŏ kơ lĕ ka muai lĕ hma ơi Hčê, ñu djŏ hma ơi Hčê. Ih nao ƀơ̆ng hma ơi Hiăm, ta nao ƀơ̆ng hma ơi Hiăm. Ih nao ƀơ̆ng hma anôk, hma anei hŏ, ta nao hma pô anei. Jing anăn yơh bi bang klei anăn. Jing hĕ ta lĕ Yuăn pô điều khiển ta. Jing hĕ ta pô ta lĕ nao. Jing anăn hrup anăn mơ̆n. Ta jing boh mtuh, boh phao, ta jing vũ khí kơ Yuăn điều khiển. Jing ta lăn Yuăn lĕ bi ta nao. Jing anăn yơh ta lĕ anăn jing hĕ ta arăng ƀuh ta sĭt. Jing anăn yơh ƀing ayŏng adei. Kâo kiăng bi mă, čiăng kơ ta hriăm hrăm mbĭt, ta hluh hrăm mbĭt, anăn mbĭt. Đăm ƀing ta ƀuh ayŏng adei plei pla ta pô. Đăm ƀing ta htăm kơ ayŏng adei plei pla ta pô, mô̆ anak gơ̆. Brei ta pap brei kơ gơ̆, gơ̆ ƀu thâo. Ta sa čô mnuih đăo, ta lĕ ta sa čô mnuih rơgơi, ta sa čô mnuih knhâo, ta sa čô mnuih thâo, brei ta hluh brei kơ tơlơi dleh dlan gơ̆. Tơm arăng mă yua ta ngă rơbơ̆k, yua ta ngă boh mtuh, yua ngă boh phao, yua ta tlei ngă tlei djoh tlei yung kŭ. Arăng yua mơ̆ng bruă arăng. Ta pap brei kơ pô wa leh gơ̆ ƀu thâo. Ta mtô mblang brei kơ gơ̆, ta hưn mdah brei kơ gơ̆, brei gơ̆ đuĕ glaĭ mơ̆ng klei gơ̆ ngă anăn. Ta ƀu dưi jam ƀuh, ta ƀu dưi mtrŭt ñu nao, ta đăm ƀrư̆ mheh, ta đăm ngă kơ ñu brei ñu hil nač ôh. Ta brei kơ ñu hluh bruă anăn, brei ñu đuĕ glaĭ. Anăn ta čiăng. Anăn yơh bi bang ƀing ayŏng adei plei pla knŭng ƀuôn sang, leh dôk hdĭp ti čar Việt Nam, leh truh ti čar Thái, čar Kur, čar anăn dih. Ta jing jông rơbơ̆k arăng knŭk kna. Ta dôk hlăm Kur, ta jing jông rơbơ̆k Kur, ta dôk hlăm Việt Nam, ta jing jông rơbơ̆k Yuăn, ta dôk hlăm Lao, ta jing jông rơbơ̆k Lao, ta dôk hlăm Mi, ta jing jông rơbơ̆k Mi, pă pă ta dôk, ta jing jông rơbơ̆k čô čar. Anăn yơh ară anei, ta čiăng kơ iêo wĭt knŭng djuê ana ta blư̆ wĭt, ta jing hĭ mnuih ngă wĭt jông rơbơ̆k, leh ta jing pô djă jông djă rơbơ̆k nao koh kyâo mtâo. Dleh bi mă. Anăn yơh, ară anei ta hrăp leh arăng yua ta jing rơbơ̆k, jing jông, jing nĕ, yua wĭt mdei, jing jông, yua jah hma, leh jing boh mtuh, boh phao, yua kđeh, yua mnah, yua ngă djăp nông ta, ară anei čiăng kơ ƀing ta blư̆ glaĭ wĭt. Ƀing ayŏng adei hŏ. Ƀing mă bruă ƀơi knŭk kna Yuăn, leh ƀing ngă công an, ƀing ngă kiểm lâm, ƀing ngă anei dih. Anăn yơh đường lối policy ƀing ayŏng adei mơi mă bruă anei. Lan mơi tơgŭ phrâo anei. Mơi čiăng kơ ƀing ayŏng adei ta thâo hluh, čiăng kơ ƀing ayŏng adei ta thâo kral kơ ta. Ƀu djŏ ta khua ƀing ayŏng adei, ih đăm mĭn ih lĕ ih khua, ih đăm mĭn ih mâo klei dưi, ih đăm mĭn ih kwăt puăi čiăng kơ ƀuôn sang huĭ. Ih rup jông rơbơk mơh, ih jông anei jông rơbơk anei, ih pơdah kơ ƀing ayŏng adei anei. Ih djă anei, djă anei, anăn mơh. Jing ih čiăng kơ arăng huĭ, čiăng kơ anak anei ih huĭ. Anăn yơh klei anăn amâo djŏ găl ƀing ayŏng adei. Ta jing anak mnuih, ta jing knung djuê ana, ta jing ƀuôn sang. Đăm brei Yuăn yua ta ngă rơbơk ngă jông. Đăm brei Yuăn yua ta, ta lĕ nao koh kyâo. Đăm brei Yuăn yua ta. Yua ngă hma plam dê ktor čem. Anăn yơh ară anei kâo kwưh rơkâo kơ ƀing ayŏng adei ta. Lan mơi ayŏng adei mơi tgŭ ngă kơ phrâo anei, lan mơi tgŭ ngă kơ bruă ta lĕ knung djuê ana ƀuôn sang ta pô anei. Anăn yơh mơi amâo trả thù kơ pô anei, amâo trả thù kơ pô anăn, amâo trả thù kơ pô dih. Anăn yơh mơi čiăng kơ ƀing ayŏng adei bi bang ƀing ayŏng adei ta, leh thâo kơ ta jing Yuăn hlăk tŭk yua ta ngă jông rơbơk, ngă boh mtuh boh phao, leh anăn. Anăn yơh djuê ana ta lĕ anăn. Mơi ƀu thâo ƀuh Yuăn, mơi ƀuh anak Êđê ta čô yơh, anak Êđê ta pô, Jrai ta pô, Bahnar anei dih ta pô, knung djuê ana ta pô, ngă hdơ̆ng ta pô. Kơ ta jing rơbơk, kơ ta jing jông, ta jing boh mtuh, jing boh phao, pô arăng pô kleng, arăng kđeh, jing ta lĕ mục tiêu nao, čuao, prip, yơh English lĕ target. Ta hit, nô target. Jing anôk ta lĕ mục tiêu, ta mnah boh mtâo dih, ta mnah anôk wŏng mưi, wŏng anei dih, boh phao kơ thâo djŏ ih kleng. Samơ̆ gơ̆ thâo blư̆ ih thâo nao tŭt kŏ, thâo nao. Ta jing boh phao anăn ƀing ta. Anăn yơh ară anei, brei ta wĭt bĕ, đăm ƀing ta nao. Brei ta wĭt, brei ta ngă djŏ. Lĕ ih ƀu dưi ngă, ih dôk tinăn ih dưi ngă công an, ih dưi ngă kiểm lâm, ih dưi ngă nai, ngă djăp năm ta. Samơ̆ ih ngă djŏ hŏng hdră, djŏ hŏng tui hŏng klei bhiăn. Đăm ƀing ta nao anăn ta pơƀroh, pơƀriăt, hiăp ktang, plang năm ta sap čuh năm ta, ta djoh pui. Ta dlăng ƀing ayŏng adei plei pla ƀuôn sang ta. Ta jing mă bruă ƀơi knŭk anei, brei ta thâo khăp, brei ta thâo pap kơ knung djuê ana ta hlâo. Anăn yơh, wăt kơ Yuăn, wăt kơ Êđê, wăt kơ jih jang brei ta pap, ta đối xử công bằng. Tơdah arăng lĕ, ih nao anei ih čăm djuê ana, ih teh djuê ana, ih ngă tui anăn. Hiam hloh ta lui ngă bĕ ayŏng adei. Jing anăn lĕ gao yơh. Yơh mă čŏng, blư̆ lĕ ta ngă sâo hlâo yơh anăn. Tơdah lĕ, ta lĕ anăn mơi mă bruă anăn tui hŏng hiến pháp, tui hŏng luật pháp, anăn mơi ngă tui hŏng anăn, mơi ƀu dưi ngă gao. Jing tơdah ñu brei ta ngă gao anăn rup ta lĕ rup sâo, rup sâo hưt, sâo čhuin kơ mơi lĕ anăn. Ñu ƀu djŏ ôh, ƀu djŏ lŏ kơ ƀruh mheh kơ ih ôh. Jing klei anăn kâo rơkâo kơ pap mñai săm tơdah Yuăn ñu lĕ ih nao ih ƀuh teh hlâo, čăm hlâo, mă dram gơnam anăn dih ñu hlâo. Jing ih đăm ngă ôh. Jing anăn lĕ ñu đối xử ta quá mức tồi tệ. Brei ta blư̆ wĭt, brei ta đuĕ glaĭ bĕ. Đăm ƀing ta ngă tui anăn. Sa klei pap drah bi ngă djuê ana ta. Anăn yơh brei ta jông kơh, ta dưi druôm kyâo rơbơk, ta dưi koh mnêč, ta dưi wĭt krơk, ta dưi yuă pơdê, ta dưi yuă hlang, ta dưi tă hma. Anăn yơh ta khŏm ruah tui hŏng chức vụ ta pô, tui hŏng klei mĭn ta pô, tui hŏng bruă ta ngă, ih đăm nao gao đơ. Anăn yơh kâo rơkâo. Anăn yơh bruă ngă anei, tơdah ta lĕ mơi ƀu mâo ƀruh, amâo mheh, amâo tăm pah, amâo ta lĕ hiăp anei dih, anăn lĕ luôn luôn lĕ ta iêo wĭt ayŏng adei plei pla ta mơ̆ng ngă rơbơk jông arăng, ngă boh mtuh boh phao kơ arăng. Anăn vô vô arăng klam nao ta, vô vô klam nao rơbơk anăn dih, ta hrup rơbơk, hrup jông. Anăn yơh luôn luôn mơi iêo wĭt. Anăn yơh amâo lĕ đei yuă yơh bruă arăng hđăp, tơdah mâo tơlơi dưi, ih dlăng hŏng sang hmai, ih dlăng tui anei ƀu mâo never lĕ tơpă. Ta kâo lĕ kâo tơ mâo phŭn bruă anăn klei krŭ ƀu mâo anăn. Ƀu, ta ƀu mâo luật, ƀing ayŏng adei. Amâo luật, ƀu mâo lĕ, amâo klei bhiăn, amâo anei dih ta hiăp tui anăn. Mnuih soh, ta mâo luật mnuih soh. Bruă gơ̆t ih ngă, ñu mâo luật anăn. Anăn yơh ênuk anei, luôn luôn lĕ ta iêo wĭt ayŏng adei ta. Phưi klei pap prŏng bi mă ƀu mâo tĭng yap klei soh dơ̆ng mơ̆ng đưm đă hlâo. Leh anăn yua kơ đường lối ƀing čar Mi, ƀing krŭ hđăp ñu mâo đường lối mtô, mâo đường lối mblang. Anăn yơh đường lối mơi anei luôn luôn lĕ mơi kêu gọi čiăng kơ ƀing ayŏng adei ta ăn năn hối cải, leh quay trở lại tổ tiên của chúng ta, quay trở lại nơi cội nguồn của chúng ta. Đừng có bao giờ đi quá xa làm tay sai cho người khác. Kâo čang hmăng ƀing ayŏng adei ta blư̆ wĭt hiam mơak, mơi čang hmăng čang kôn, leh jih jang. Leh tơdah ta mâo, dôk ta pô, dram ta pô, gơnam ta pô, ta či yua, ta či huă mgi, ta či huă, ta či huă tlam, ta huă, ta đih, ta či ngă. Mông anăn ƀu mâo yap sa čô mnuih klei soh. Tơ ta mâo, ta lĕ Aê Diê brei ta, ta mâo hĕ klei găl, mâo klei tăp mđơr, leh ta mâo klei bhiăn, leh ta mâo klei juăt, mông anăn hlei pô ƀơ̆ng dơ̆ng soh klei bhiăn, mông anăn kơh ta thâo tĭng anei ta krŭ. Ta tgŭ, ta knang kơ klei khăp pap, iêo wĭt ayŏng adei plei pla ta blư̆ wĭt bĕ, đăm ƀing ta nao yua blih lĕ, Yuăn lĕ ta ară anei. Anăn ơ ƀing ayŏng, ơ ƀing adei, ơ ƀing miêt, ơ ƀing amĭ, ơ ƀing ta lĕ đah kơmơi, ƀing rơkơi ih ngă công an, ngă kiểm lâm, ƀôdah ayŏng adei ih ngă kiểm lâm, ƀôdah amai adei anei dih ngă kiểm lâm. Brei ñu ngă tui hŏng bruă ñu bĕ. Anăn yơh, amâo ƀuah, amâo jam, ƀu mâo lač, amâo mtrŭt, ƀu mâo mčhar, amâo ta lĕ ƀruh mheh tăm pah kơt kĭt ôh. Mông anei ta amâo klei bhiăn ôh. Mông anei yơh ta lĕ luôn luôn lĕ ta pap brei klei soh hdơ̆ng ta pô. Ƀu mâo lĕ ih nao mă bruă knŭk kna ih bi kdơ̆ng wĭt mơi ƀu mâo. Ih mă bruă yua kơ soh, ih mă bruă yua kơ dleh ih hriăm hră, ih kơ čih, ih anăn ih tơdah arăng yua kâo, kâo kŏng mă ênuk đưm anăn yơh. Ară anei ih ăt joh năn mơ̆n, leh kâo kơ ăt joh năn mơ̆n. Brei kơ ta blư̆ wĭt kơ djuê ana ta pô, anăn ta pô. Leh brei ta ngă thâo hdơr kơ djuê ana ta pô, đăm nao gao hnơ̆ng đơ. Klei anăn čiăng kơ djŏ găl djŏ ta jing anak mnuih hdăng ta pô. Leh anăn brei ta khăp pap hdăng ta pô. Mông anei kâo kiăng kơ bi păng djuê ana plei pla ta, brei ta blư̆ wĭt, brei amĭ mtô hĕ kơ anak ih, brei ayŏng mtô hĕ kơ adei, mtô hĕ kơ amĭ amai adei ih. Tơdah ngă công an ngă bruă gơ̆t kơ ngă djŏ hdră, đăm ƀing ta nao gao hnơ̆ng ôh. Đăm brei arăng yua kơ ta joh jông čŭ blơ̆ leh hrup asâo hrup anei dih, arăng pơproh arăng hbă anăn dlăng mnơ̆ng dlăng ur ta đuĕ pơpŭ păk anăn. Êa dlăng djŏ, pum dlăng djŏ, thŭng dhăp dlăng djŏ kdâo ktŭp čŭ pčah čăt. Ñu ƀu djŏ, ƀing ta jing mnuih, ta thâo mĭn, ta thâo pơhiăp. Anăn yơh mông anei, ta krŭ, ta čiăng kơ tlei mngač, ta tgŭ, ta čiăng kơ tlei ƀuh, ta mngŭ, ta čiăng kơ thâo ƀuôn sang pla thâo kral kơ klei găl djŏ. Đăm ƀing ta nao taih, đăm ƀing ta ngă hdăng ta pô. Mông anei, kâo kiăng kơ bi păng djuê ana ta, blư̆ wĭt bĕ, đăm ƀing ta nao. Leh anăn ơ ƀing mô̆ anak, ƀing mă bruă. Mơi amâo klei tăm pah, mơi amâo klei ƀruh pheh. Ih yơh mơi yơh ih jing sa, tlei soh ih, tlei soh mơi, tlei soh mơi, tlei soh ih. Brei ta pơgơ̆ng hrăm wĭt tlei soh knung aê yă ta pô ară anei. Anăn tlei soh aê yă ta, jing ta pô gui, ta pô tŭ. Ih mă ih, ih kơ mă bruă knŭk kna, Yuăn pơ anak, pơ ta čô ta čĕ ih, ñu mă nanao mơh. Hlei čô ih đuč leh anak čô arăng tŭ juă. Anăn ñu brei ta pơmĭn wĭt kơ anak ta, ta čô ta pô, bi păng knung čô ta rơtuh rơbâo leh nao tlôn dih, mpă ñu tlei hdĭp. Ta ƀơ̆ng mă čô ta, trơi mă čô ta, ta mơak mă čô ta, leh anăn yơh leh thâo man mă čô ta, samơ̆ anak neh ta tơdơi ta amâo mĭn. Ară anei brei ta mĭn kơ anak ta čô ta čĕ hrĕ hrai ta kơ tlôn dih dơ̆ng. Leh anăn bruă ta ngă, ta pơsăn drei jan ta pô anăn ta pô. Samơ̆ ta thâo leh ta tuh ta êhŏ êhang tlei tlei tlan yua kơ hră mơar ta hriăm Yuăn truh Yuăn, truh mông anei. Ta čiăng kơ mă tlei ta thâo hră mơar ta yua ta pơrăm mơ̆ng anak neh ta pô, pơdjai knung djuê ana ta pô, pơdơr ta leh čô čĕ ta kơ tlôn dih dơ̆ng. Anăn yơh brei ta. Anăn yơh bruă hgơ̆t ta dôk hdĭp brei ta mĭn kơ anak ta čô ta čĕ. Đăm ƀing ta nao ngă. Anăn yơh ƀing mô̆ anak ih khŏm tŏm blang brei kơ ñu. Leh ih jing amai, jing adơi, jing ayŏng, jing ƀŭk, jing ƀam tŏm blang hlăm mbĭt. Anăn yơh đơ lan mông anei, amâo lan ƀruh pheh, amâo lan htăm pah, amâo lan tlĕ trŭt ih nao kơ Yuăn, brei ih đuĕ wĭt leh anei. Leh kâo srăng bảo đảm kơ ƀing ih tơdah mâo klei rơngei, ƀu mâo sa čô dưi ngă kơ ih. Anăn tơbiă mơ̆ng kâo, tơbiă mơ̆ng asăp kâo, kâo jing sa čô mnuih krŭ, leh kâo dưi hiăp tui anăn, leh kâo tui anăn, tui anăn, kâo srăng dôk hdĭp, leh ƀu mâo bruă gơ̆t truh kơ ih. Jih jang ih srăng bruă ih, dôk bruă ih, leh anăn bruă ih ngă bruă anăn, năng ai mô̆ ih ăt mâo bruă mâo kƀah dih. Anak ta čô ta čĕ ta mâo prăk kăk mâo dleh mă bruă hriăm hră mơar, mâo prăk kăk ta ƀơ̆ng, joh čar Canada, čar Mi. Prăk mâo kơ prơi kơ mâo, ƀu mâo tơlơi kƀah, pă tler ƀing ñu dơi. Anăn kâo čang hmang kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta hmư̆ video anei, leh ƀing ayŏng adơi ta mlih tơlơi mĭn, mlih bruă ngă, mlih klei ta dôk hdĭp, mlih jih klei ƀuh ta pô. Đăm ƀing ta nač ôh. Anăn yơh hdăng djuê ana ta, leh yua kơ ñu ƀu thâo, ñu ƀu thâo ƀuh, ñu ƀu mâo klei rơgơi. Jing anăn yơh ñu nao kơ klei ta lĕ ƀruh meh tăm pah anei dih, brei ta pap kơ klei soh ñu anăn bĕ. Leh anăn brei ta lui arăng yua ta jông lơbơ̆k, pŭ mtuh pŭ phao pŭ ktŏng, leh ta pô nao lâo, leh djăp nŏm ta djiê hdĭp leh dih. Khăl juh djăp nŏm ta lơbơ̆k tơgă arăng pô arăng glăm. Jing anăn yơh đăm brei arăng yua ta joh asâo yơh anei dih, arăng brei kơ ta ƀuh, ih čăm ƀuh, ih bĭng, ih mă lơbơ̆k jông ñu, brei ôh ñu, ƀuh mă jih jing arăng yua ta hrup asâo, brei tăm dơi brei. Leh dua dơ̆ng, bi păng ƀing ayŏng adơi ta dôk ƀă čar ta tơngao, brei ta duah wĭt ngă video, brei ta pơkra video, čiăng ta pơtô pơblang ană djuê ana ƀuôn sang ka, đăm đang pơang dôk ih ƀơ̆ng huă, đăm đang pơang dôk ih mnăm, đăm đang pơang drei jan ih rmŏng rmă, jŏ mah hia lĕ, kơ pluñ kơ plañ anăn, brei ih mtô mblang mơ̆ng kŏ dlô brei. Brei kơ mâo tlei mnih tlei hdĭp, ta hriê truh tinei ta kiăng kơ tlei mnih, ta hriê ƀu djŏ ta hriê ngă ang, ƀu djŏ ta hriê ngă gao, ƀu djŏ hriê ƀlưh, ƀu djŏ ta hriê mheh, ƀu djŏ hriê ta čŭt mčao kơ knung djuê ana ta pô. Ta hriê duah klei hdĭp mrâo, duah klei ta lĕ čiăng kơ mnih djuê ana. Ară anei kâo ƀuh sa klei anei kâo rơngôt biă mă, kâo kiăng kơ jih jang djuê ana ta mâo klei mlih. Mông anei kâo čăm jưh, kâo mni kơ jih jang ƀing ayŏng adei plei pla mnŭng ƀuôn sang hlei pô dlăng djŏ. Leh anăn brei kơ ta yua klei mpŭ, brei ta mpŭ hŏng tơdruă ta pô, ta mpŭ djŏ yua kơ mâo prăk, djŏ hiam rơkơi, djŏ hiam mnei, djŏ tlei mdrŏng sah, ƀu djŏ ta lĕ kơ khua mrâo, brei ta mpŭ yua kơ ta jing anak mnuih. Hdăng ta pô. Leh anăn wăt kơ ƀing lui anei wu, ƀing hưt, ƀing dư, ƀing kmnư, ƀing kmlĕč, ta mpŭ bi păng yua kơ jing anak mnuih. Ƀu mâo lĕ ơ jing mnuih hiam ƀă, ih ƀu năng lăp ƀă anăp kâo ƀu mâo anăn. Ñu jing hĭ mnuih Aê Diê hrih mjing čô sel. Leh tơlơi mluk mgu, ta ƀu thâo anăn bruă anăn pioh kơ Aê Diê tơdơi. Bi păng ta, ta dôk hdĭp ta khŏm mpŭ, dôk hdĭp ta khŏm ta lĕ thâo kral ta jing mnuih, brei ta mpŭ tơdruă. Jih jang hŏng klei tăp mđơr. Amâo dlăng kơ mnuih yuôm, amâo dlăng kơ mnuih ta lĕ ƀruh mă anei dih. Mông anei, lŏ kơ čăm jưh kâo mni kơ jih jang ƀing ayŏng adei pô dlăng djŏ, leh ƀing miêt wa ƀing tham tôn, leh anăn ta čang hmang kơ bruă mrâo, leh mâo tlei mnih lu ƀă djuê ana ta pô, leh dŭm anăn yơh, Aê Diê dôk mbĭt, leh tuh tlei myŭt kơ jih jang.